بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ялхитлугъ йолу мажлис ю персой мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай бусулбанаха Баху Расир олуш йолу Мадаин гӀаланех цхьана гӀалан го бар. Бусулбанах цу гӀалан го лаьцна ши бутт хан яла герга яхнера, амма цу гӀалара нахха гӀалан неӀарш дӀаяста дагахь бацара. ТӀаккха бусулбанахаца болуш болу, ийман диллина болу цхьаболу персоша бусулбанахана керла герз дагадаийтира, минжаникъ олуш долу герз дара цара дагадаийтинарг. Оьрсийн маттахь аьлча, катапульт ю иза. Вай заманчуьра танк санна, цу хан чохь лара мегар долуш доккха герз дара иза. ТӀаккха бусулбанаха шортта и минжаникъаш йина, гӀалан йисте дӀа а хӀиттийна, даккхий тӀулгаш схьа а гулдина, цу гӀалан тӀедетта буьйлабелира уьш. Цу тӀулгаша чӀогӀа зе динера персошна, чӀогӀа хало йинера цу тӀулгаш персошна. ТӀаккха геланча ваийтира цара бусулбанахана тӀе, гӀала шуна дӀаяла реза ду шаьш аьлла. Амма цхьа бехкам бу шайн, элира цара. Шаьш гӀала шуна дӀаеллачул тӀаьхьа Дажла татолелла сехьа а ца довлуш, цу татолан дехьа долу латтанех кхачам бина Ӏа деза шу. Кхин дӀа тхоьца тӀом бан ца беза аша аьлла. Бусулбанех Ӏалашонах хӀинца а дика кхетта бацара уьш. Бусулбанах беана болу некъан кхоччуш тӀекхиъна бацара уьш. Бусулбанех Ӏалашо яцара персой гӀаланаш гулъяр, персой бахамаш, церан латтанаш доладахар. Амма церан Ӏалашо яра ислам дин массо а гӀалахь, массо а юьртахь даржор, массо а адамийн ислам дин дӀакхачор. Дажла татолан йистехь сацийш йолуш дацара ислам дин. Я Ирак дозанехь, я персой дозанехь, я муьлхха а дозанехь сацийш йолуш дацара ислам дин. Массо а гӀала, массо а юьрта дӀакхача дезаш дара иза. Цундела бусулбанах цара дечу къамелан реза ца хилира. ТӀаккха элира персоша: «ХӀинца а дуза ца дуьзна шу, Дала дуза ма дойла шу», — аьлла. Цул тӀаьхьа бусулбанах юха а минжаникъаш цийна тӀулгаш тӀедетта долийра Баху Расир олуш йолу гӀалан. ТӀаккха цу буьйсанна бусулбанах и гӀала схьа ца йоккхуш Ӏер боций шайна хиъча, персой къайллах Асбанир олуш йолу гӀала дехьабевлира. Бусулбанахана ца хаьара уьш дехьабевллий. Бусулбанахха цу гӀалан тӀе тӀулгаш детташ Ӏаш бара. ТӀаккха цхьа хан яьллачу хенахь цу гӀалара цхьа персо ара а ваьлла, бусулбанахера шена кхерамазалла йийхира цо. Бусулбанах ша кхерамаза витча, хаам бира цо гӀала яьсса хиларца. Болу персой цу гӀалара дӀабаханий хаийтира цо. ТӀаккха бусулбанех цхьайолу тобанаш цу гӀалан керташ тӀехула цу гӀала чоьхьа йевлча, боккъалла а цу персочо ма-аллара и гӀала яьсса карийра царна. Цу гӀалахь инзаре дукха герз кердеара царна, инзаре дукха тӀеман гӀирсаш кербаьхкира царна. Нагахь персой севццехь цу гӀалахь бусулбанахана кхин а дуккха а йолчу хан дуьхьало ялла тӀеман гӀирсаш хиллера цаьргахь. Амма дог-ойла шайн йоьхна дера, дог-ойла шайн гӀелъелла дера, бусулбанахана хьалхара бевддера уьш. Вай хьаха ма-дарра, цу заманчохь вовшах кхеттарг бусулбанех уггара а доккха эскар хилла, 60 эзар тӀемало хилла бусулбанех вовшах кхетта. Къадисият гӀазотехь бусулбанах толам баьккхинчул тӀаьхьа, персой махкашкахь бусулбанех болх лакхабаьллачул тӀаьхьа дуккха а бусулбанех тайпанаш бусулбанех эскарех схьакхеттера, бусулбанахана дуккха а гӀо деанера. Иштта цу буьйсанна долу бусулбанех эскар Баху Расир олуш йолу гӀала чу дахара. Цу гӀалан чухула буьйлабелла Дажла олуш долу татол тӀекхечира бусулбанех эскар. Цу татол йистера дӀахьевсча, цу татолан дехьа агӀор Ӏуьллуш Асбанир олуш йолу гӀала гира царна. Цу гӀала юккъехь йолу Кисра хӀусамех бӀаьрг кхийтира церан. Инзаре лекха йолуш, инзаре йоккха йолуш, шулура кӀай тӀехь момсар йолуш, оцу момсарна гондахьа летийна долу чиркхаша серла яьккхина лепа а лепаш, цу бодане буьйсанна шулура кӀай лаьтташ йолу оцу Кисра хӀусамех бӀаьрг кхийтира церан. ТӀаккха Дирар ибн аль-Хаттаб бохучо мохь туьйхира: «Аллаху акбар! Воккха ву-кх Аллах! هذا ما وعد الله ورسوله! Аллаха а, цуьнан элчано чӀагӀо йинарг ду-кх хӀара», — аьлла мохь туьйхира цо. Дирар ибн аль-Хаттаб радияллаху анху бусулба нахана хӀокхахь дагайоуьйтуш йолу чӀагӀо, пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам Хандакъ гӀазотехь йина йолу чӀагӀо ю. Хандакъ гӀазот долчу хенахьа Дирар ибн аль-Хаттаб керста хилла. Цул сов Мадинат юкъайоьллина го бина лаьтташ долу керстанех эскар юкъехь хилла иза. Амма цул тӀаьхьа ислам дине ша веанчул тӀаьхьа бусулба нахера хиъна цунна пайхамар цу хенахь йина хилла йолу чӀагӀо. Пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам Хандакъ гӀазотехь Салман аль-Фарисис бохучунна тӀе а тевжина, Мадинатан гондахьа харш даккха аьлла амар дина хилла цо. ТӀаккха бусулба нах Мадинатан гондахьа харш доккхуш болуш, Салман аль-Фариси радияллаху анху цхьана боккхачу тӀулгана тӀе нисвелла иза. И тӀулг боха ца луш дуьхьал баьлла цунна. ТӀаккха пайхамарна тӀе вахана иза, и харш кхечу агӀор дӀахьовзадан цуьнгара пурба доьхуш. ТӀаккха пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам ша схьа а веана, цаьргара лом схьа а эцна, цу тӀулгех лом тоьхна цо. Салман аль-Фарисис дуьйцу, пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам цу тӀулгех лом тоьхчу хенахь инзаре суйнаш девлира, боху цо. Цу суйнаша Мадинат серлаяьккхинера. ТӀаккха цхьа жима кагбелира и тӀулг. Пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам эццахь мохь туьйхира: «Аллаху акбар, воккха ву-кх Аллах, уътиту мафатихьар-Рум». Аллаха Рум догӀанаш делира-кх суна. «Хазихи къусурухал хьамраъ». Уьш ю-кх цу Рума цӀе гӀаланаш аьлла мохь туьйхира пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам. Цул тӀаьхьа пайхамар юха а цу тӀулгех лом туьйхира, юха а инзаре даккхий суйнаш девлира. Пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам тӀаккха а мохь туьйхира: «Аллаху акбар, воккха ву-кх Аллах, уътиту мафатихьа Кисра». Кисра догӀанаш делира-кх шена Аллаха. «Хаза абъяду Кисра». И ю-кх Кисра кӀай хӀусам аьлла мохь туьйхира пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам. ХӀинца бусулба нахана гучуяьлла йолу, хӀинца бусулба нахана гина йолу кӀай хӀусам ю пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам эццахь йийцинарг. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа а цу тӀулгех лом туьйхира пайхамар. ТӀаккха а элира цо: «Аллаху акбар, воккха ву-кх Аллах, уътият ли мафатихьул Яман». Йемин догӀанаш делира-кх Аллаха шена. «Хазихи къусуру СанӀаъ», СанӀаъ гӀаланаш уьш ю-кх, элира цо. Иштта цу хан чохь пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам бусулба нахе кхаъ баьккхина хилла. Бусулба нах керстано юкъавелла а волуш, бусулба нах кхерамехь а болуш, гӀайгӀанехь а болуш, мацаллехь а болуш, хӀинц-хӀинца Мадинатан мостагӀа чу ваьржа бохуш, бӀаьрг бетташ бусулба нах Ӏаш болуш, оццул лаьтташ долуш цу холчу хьолехь пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам кхаъ баьккхина цаьрга: «ХӀокху дуьнен тӀехь уггара а чӀогӀа ницкъ болуш лаьтташ йолу Рум пачхьалкх схьайоккхур ю аш, Персой пачхьалкх схьайоккхур ю аш, Йемин схьайоккхур ю аш», аьлла. ТӀаккха цу меттехь аьлла боккъалла а ийман диллина болчу наха: «Хаза ма ваъадаллаху ва расулуху», Аллаха а, цуьнан элчано йина чӀагӀо ю-кх хӀара, аьлла цара. И кхаъ бу Дирар ибн аль-Хаттаб радияллаху анху тахана бусулба нахана дагабоуьйтуш берг. ТӀаккха и кхаъ шайна дагабеача, Аллаха а, цуьнан элчано шайна йина хилла йолу чӀагӀо бусулба нахана дагаеача, толаман такбир дан дӀабуьйлабелира уьш: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар». Воккха ву-кх Аллах, воккха ву-кх Аллах, ла илаха иллаллах, Аллах воцург кхин Дела а ма вац. Аллаху акбар, Аллаху акбар, воккха ву-кх Аллах, ва лиллахил хьамд, болу хастам Аллахана бу-кх. Аллаху акбару кабира, тӀех воккха ву-кх Аллах. Валхьамду лиллахи касира, тӀех сов хастам бу-кх Аллахана. Ва субханаллахи букратан ва асила. Ӏуьйренашца, суьйренашца шеца там боцучу хӀуманех цӀанвеш Аллах хестош ду-кх тхо. Ла илаха иллаллах, Аллах воцург кхин Дела вац-кх. Садакъа ваъдах, шен чӀагӀо бакъйина цо. Ва насара Ӏабдах, шен лайна гӀо дина цо. Ва аӀазза жундах, шен эскар чӀагӀдина цо. Ва хазамал ахьзаба вахьдах, ша тобанаш эшийна цо. Ла илаха иллаллах, Аллах воцург вац-кх кхин Дела. «Ва ла наъбуду илла ийяхӀ», Аллах воцчунна Ӏибадат деш ма дац тхо, «мухлисина лахӀуд-дин», Аллахьан дин цӀандеш, Аллахьаца накъост ца тухуш, «ва лав карихӀал кафирун», керист нахана и ца дезахь а. Иштта такбир дан дӀабуьйлабелла бусулба нах. Бусулба нах хӀинца а Дажла олуш долу хил дехьабевлла ца хилла, амма церан такбир цу хил дехьа долуш хилла, шен хӀусамехь Ӏаш волу Ездаджрадан дӀахезаш хилла церан такбир, персойн эскаршна дӀахезаш хилла церан такбир. Цу такбиро церан дегнаш кхерамах дузуш хилла, сингаттамах дузуш хилла цу такбиро церан дегнаш. Амма бусулба нахехь цу хил дехьа бовла хӀордкеманаш ца хилла. Цул сов персоша шаьш дехьа бевлчул тӀаьхьа тӀай хадийна хилла бусулба нах сехьа ца бовлийта. Персоша цу хи чохь мел долу хӀордкема схьагулдина хилла. Къилбехьара 150 километр генара дуьйна дӀа хӀордкеманаш схьагулдина цара. Къилбаседа агӀор 170 километр генара дуьйна схьагулдина цара хӀордкеманаш. Бусулба нахана сехьа бовла цхьа а хӀордкема ца дитина цара. ТӀаккха СаӀд радияллаху Ӏанху цу хил дехьа муха вер ву теша и долу эскар а эцна аьлла, гӀайгӀане вахана, хьайре хилла иза. Цхьаболуш болу персоша хи лоха долуш йолу меттигаш йийцина СаӀде, цу меттехула дехьавала тарло хьан аьлла, амма СаӀд радияллаху Ӏанху собаре вара, сихлуш вацара и, шен эскар хӀаллакьхиларна чукхосса лууш вацара иза. Шен эскар лардеш вара иза. Иштта цу белхан ойла еш волуш цу буьйсанна дӀавижира СаӀд. ГӀенах гира цунна, Даджла олуш долу хи карзахдаьлла дистина, цу хи чохь тулгӀенаш меттах йолу гира цунна. Ткъа цу тулгӀенаш юккъехула дехьа йовлуш бусулбанех говраш гира цунна. Цу тулгӀенаша царна цхьа а зе ца деш, маьрша и говраш дехьа йовлуш гира цунна. ТӀаккха ша самаваьлла, сацам бира цо и хи хадо. Шеко йоцуш тамашийна сацам бара цо бинарг. 60 эзар тӀемалочуьнций цу хил дехьавала. Говрашна нека дан хаахь а, амма бусулба нахах дукхахберш нека дан хууш бацара, хӀунда аьлча гӀамар аренашкахь кхиъна шаьш болу дера. Бусулба нахана чӀогӀа кхераме дара цу хила дехьа бовла. Амма бусулбанех кхин некъ бацара и хи хадо. Мадаин схьа ца йоккхуш, Ӏа дагахь а бацара уьш. Иштта СаӀдо, радияллаху Ӏанху, и сацам бинчу хенахь, Яздаджрад синтеме волуш, паргӀат волуш Ӏаш вара иза, бусулба нах сехьабевр бац аьлла, хӀунда аьлча и хан Даджла олуш долу хи десташ йолу, и хи сов долуш йолу хан яра иза. Иштта дестий биъ-пхиъ баттахь лаьтташ дара и хи, цул тӀаьхьа бен лахлуш дацара иза. Уггар кӀезига а биъ-пхи бутт шен хан ю аьлла хеташ вара иза. ТӀаккха бусулба нах цу хила дехьа бовла кечамаш беш болуш, Даджла олуш долу хи дистира, совделира и хи. КӀора санна Ӏаржделла, сихделла догӀуш дара иза. Амма СаӀд, радияллаху Ӏанху, ша бина болу сацам хийца дагахь вацара. Бусулба нах тӀе а гулбина вистхилира иза. Элира цо бусулба нахе: «Шун мостагӀа хила дехьа мел ву, шу сехьа мел ду, шайн хӀурдкеманашций сехьа а буьйлуш, шуна тӀелатарш дийр ду цара, шуна зе дийр ду цара. Амма хи хада а дина шу дехьа довлахь, хила дехьа церан ницкъ бохор бу вай, эшор бу вай уьш», — элира цо. Иштта болу бусулба нехан и хи хадо барт хилира. Цул сов персоша хила дехьа и хи лардеш хӀиттийна уггар а чӀогӀа йолуш йолу шайн тобанаш яра. ТӀаккха СаӀдан лиънера уггар хьалха хи хадор долуш йолу бусулба нехан тоба а уггар чӀогӀаниг, уггар майраниг хила. Цигахь йолуш йолу тобанашций лата а летта, и тобанаш эша а йина бусулба нахана некъ маьрша цара боккхур болуш. Бусулба нехан эскар юккъехь хилла Харса аьлла цӀе йолуш йолу тоба. Уггар а хала белхаш чекхдохуш, уггар а кхераме белхаш а СаӀдо шена тӀедохкуш йолу тоба хилла иза. Харса аьлла олуш хилла цу тобанех. Цхьа а гӀовгӀа а йоцуш, мостагӀчунна тӀекхаччалц тӀе а йоьдий, цӀеххьашха тӀелеташ йолу дера. Амма хӀокхахь СаӀдо, радияллаху Ӏанху, дуьххьара хила дехьа довла аьлла тӀе ца диллира царна, хӀунда аьлча и болх чӀогӀа кхераме буй хаьара цунна. Бусулба нахана юкъехь харжам битира цо. Шен эскаре элира цо: «Уггар хьалха хила дехьа бовла лууш болу къонахий сехьа бовла», — элира цо. ТӀаккха бусулба нехан эскар юккъара 600 тӀемало аравелира. И сехьаваьлла волу 600 тӀемалочунех цхьа тоба а йина, царна цӀе тиллира СаӀдо, радияллаху Ӏанху, кхерамин тоба аьлла. ЧӀогӀа йогӀуш тиллина цӀе яра царна иза. ХӀун кхерам хир бу алсам, дистина долу, карзахдаьлла долу хи хадорал а, цу хин дехьа агӀор хьо вен бух хиъна Ӏаш мостагӀа волуш. Иштта СаӀдо, радияллаху Ӏанху, цу тобан коьрте хӀоттийра Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамими. ТӀаккха Ӏасима шен цу тобанга амар дира цо: «Уггар а буьрса волуш волу, уггар а каде волуш волу 60 стаг сехьавала», — аьлла. И 60 тӀемало цу тобанна хьалха вахийта лууш вара Ӏасим. Цу 60-нна тӀаьхьахӀоьттина кхераме тоба хир йолуш. ТӀаккха цу кхераме тобанна тӀаьхьа кхидолуш долу бусулба нехан эскар дара дехьа дер долуш. Иштта цу 60 тӀемалочунна хьалха а ваьлла, Ӏасим, радияллаху Ӏанху, Даджла олуш долу хи хадо дӀаволавелира иза. Цу 60-нна тӀаьхьахӀоьттира кхераме тоба. Ӏасимо амар дира шен тобане, цамзанаш дӀадахийта, персошна бӀаьргаш чу Ӏотта хьовсалаш и цамзанаш, элира цо. Шен хенахь Халид ибн ал-Валида динера цу тайпана долу амар шен эскаре, Анбар олуш болчу тӀамехь. Персошна пхерчаш бӀаьргаш чу тоха хьовса, аьллера цо. Цу тӀамехь бусулба наха эзар бӀаьрг баьккхинера персойн. Цундела Затул Ӏуюн аьлла гӀарабаьлла и тӀом, бӀаьргийн тӀом аьлла. Иштта тахана Ӏасима а дина шен тобане бӀаьргаш чу Ӏотта хьовсалаш царна цамзанаш аьлла амар. ХӀунда аьлча бӀаьрг боцуш волу тӀемало тӀаман пайденна воцу дера. ТӀеман юккъара мелла а алсам церан тӀемалой дӀабахархьама иштта амар дина цо. ТӀаккха Ӏасим, радияллаху Ӏанху, цу шен кхераме тобанций и хи хадо дӀаволавелча, хи чухула и тоба йогӀуш шайна гича, дехьа агӀор лаьтташ йолу персойн тоба чӀогӀа цецъяьллера, Ӏадийнера уьш, бусалбанаха цу тайпа кхераме хӀума дер ду аьлла, цкъа а дага ца деанера царна. ТӀаккха бусалбанаха иштта бохуш шен гича, царех цхьаберш бусалбанахана дуьхьал цу хи чу биссира. Цу хи чохь бусалбанахаца лата дагахь дуьхьал баьхкира уьш. Амма йоккха башхо яра бусалбанех тобанний, персойн тобанний юккъехь. Йоккха башхо яра дог-ойла лекха йолуш йолу бусалбанех тобанний, дог-ойла йоьжна йолу персойн тобанний юккъехь. Йоккха башхо яра массо а тӀемашкахь толамаш дохуш схьайогӀуш йолу бусалбанех тобанний, массо а тӀемашкахь оьшуш схьайогӀуш йолу персойн тобанний юккъехь. Цул сов бусалбанех тӀемалой персойн тӀемалойл а дуккха а говза бара, дуккха а кадий бара, цул сов бусалбанех говраш персойн говрел а дуккха а тоьлуш яра. Иштта и долу бахьанаш лаьтташ долуша, юьхьанца дуьйна шаьш оьшур болу тӀом дӀаболийра персоша. Шайн говрашций бусалбанахана цу хи чохьа дуьхьал баьхкира уьш. Ткъа бусалбанаха Ӏасимо шайга амар ма-дарра, цамзанаш Ӏитта долийра царна. Шайн ка ма-долла, церан бӀаьргаш лийца а хьовсуш. Персойн хил дехьа лаьтташ йолу тобанна аьтто бацара бусалбанахана тӀе пхерчий тоха, хӀунда аьлча персойн хи чу йоьссина йолу тоба бусалбанахаца чучча яхана дера, уьш вовшех ийна дера, царна тӀе пхерчий тоха аьтто бацара церан. Иштта бусалбанах хи чохь шайна дуьхьал еана йолу тоба цу хи чохь хӀаллак а йина, кхидӀа и хи хадийра цара. Хи йистехь йолуш йолу тобанций вовшахкхийтира уьш. Хин дехьа долуш долу бусалбанех эскар, СаӀд коьртехь а волуш, бусалбанах толам мел боккху, бусалбанаха персошна ницкъ мел бо, такбир деш бара уьш. Бусалбанех дегнаш чӀагӀдеш, тӀамана уьш карзах бохуш. Иштта и кхераме тоба цу хил дехьа а яьлла, хил дехьа болуш болу персошций тӀом беш бохкуш болуша, Асбанийр олуш йолу гӀалан карт тӀехула са а хьаьжна, цхьана персочо мохь туьйхира, шайчаьрга мохь туьйхира цо. Шаьш хӀаллак хӀунда до эш? Шу миллара веш тӀом беш ду? Кху гӀалара долу адам дада ма дедда аьлла мохь туьйхира цо. ТӀаккха персой ида буьйлабелира. ТӀом Ӏадда а битина бусалбанахана хьалхара ида буьйлабелира уьш. И сурт ган а гина, СаӀдо, радияллаху Ӏанху, амар дира диссина долу эскарий хи хадде аьлла. Элира цо, шиш волуш дехьавалалаш аьлла. ХӀунда аьлча цхьаъ шен говра тӀера галвалахь, цхьаъ хино дӀатакхавахьа, важа цунна накъост хир волуш. Иштта шиш довлуш дехьадовла элира цо. Цул сов амар дира цо шен эскарий, шаьш дехьадовлучу хенахь эш алалаш: «НастаӀину биллахӀ», Аллахьера гӀо лоху оха, «ва натаваккалу ӀалайхӀ», Аллахьан тӀе болх буьллу оха, «хьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил», Аллахь кхачаме ву тхуна, уггар дика шена тӀе болх буьллуш верг ву иза, «ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀил Ӏалиййил Ӏазийм». Сийлахь волчу, лекха волчу Аллахьаца бен ма бац ницкъ а, я гӀора а. Иштта хилла бусалбанех эскар амал цу хан чохь, хӀора тӀамехь а Аллахь хьахош, Аллахь дагавоуьйтуш, Аллахьаца шайн йолуш йолу юкъаметтиг чӀагӀъеш хилла уьш. Иштта бусалбанах шиш волуш, цу хила сехьа бовлуш болуш, Яздаджурд, персойн паччахь, шен гӀала Ӏадда а йитина водуш вара. Тускар чу а виллина, шен гӀалан тӀехьарчу неӀархула ара а ваьккхина, дӀаваьхьира цара иза нахана ца гайтархьама. Хьулван олуш йолу 200 километр генахь йолуш йолу гӀала дӀавига новкъа ваьккхира цара иза. Яздаджурд шоллагӀа вадош ву цу гӀалара ара а ваьккхина, тускар чу а виллина. Дуьххьара шайн хьалха лера паччахьо, паччахь хила хьакъ долуш болу нах бойъучу хенахь, цуьнан нанас тускар чу а виллина, цу гӀала чуьра, цу неӀарехула ара а ваьккхина, дӀаваьхьна иза. Цул тӀаьхьа воккха хиллачул тӀаьхьа персошна кара а вина, схьа а валийна шайн паччахь хӀоттийна хилла цара. ХӀинца а валарх кӀелхьара волуш, бусалбанахана хьалхара водуша цу тускар чу а виллина, цу неӀарх, цу гӀалара ара а ваьккхина, дӀавуьгуш ву цара иза. Иштта бусалбанах цу хил шиш волуш дехьабевлла, СаӀд ибн Аби Ваккъасан уллехь дехьаволуш верг Салман аль-Фариси хилла, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.